মঞ্চে বসে রাজ্য কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট অশ্বিনী সিংহ গিরক, কেন্দ্রীয় কমিটির কার্যকরী সভাপতি মনস্বী সিংহ, বারো বিদেশি সাহিত্যিক। আমি আজিকার সভার করাতেই সম্পাদকর অবদান তো যে আমি পেইলাং, যে জেনারেল আলোচনা চলেসে কথা, তা খুল্লায় সাংগঠনিক আলোচনাত গিয়া খুল্লা অফিসিয়াল দিগান দিল, যেহান হাবিয়ে পাসি, যেতা ফেসবুক ইউজ করতারা হাবিয়ে পাসি, বা অন্যান্য মানু এহান না পাসি পারে। তা সেক্রেটারি লোক আর বিভাগ আইল, মানে খানি উল্লেখ করি যে কমপ্লেইন ব্যাপারে, আমার কর্পাস ফান্ড ধরব যে, যে অভিযোগ আহান আসে ব্যক্তিগত হইয়া। আমি পইলা শুনেসিলাং তা সংগঠন কতহানে, মানে মি শুনেসিলু। তবে মি কমপ্লেইন ঔহান ইয়াত দেখলু, ফেসবুকে দেখলু, ঔহান ঠিক অর্গানাইজেশন নাগই, ব্যক্তি চারিগো বা পাঁচগোই করেসি। আমি আর আমার সম্পাদক গিরকে মাতলো যে সবইয়া, যে কি ব্যক্তি চারিগই, পাঁচগই, যে এতার মাঝে কিতা বডি বুল্লে, ইনকোয়ারি বডি কিতা না। সবইয়া কারণে গণতন্ত্র আহান, আগই যদি কমপ্লেইন করের CM, বোর্ড আহান, CM-গই নীতিগতভাবে নিয়ম মাফিক লাগতই, জিনিস আহানি লাগতই আর কি। এহানে এবাকা আসে আমি ঠিক আমার বিপক্ষে, মানে আমার কিতা কাউন্টারপার্ট কি আসে, সাহিত্য সভা, মহাসভা করি, আমি সাহিত্য পরিষদ না, তো পরিষদ না, ঔ মহাসভা আমার প্যারেন্ট অর্গানাইজেশন, কাউন্টারপার্ট আমার আসে সাহিত্য সভা। সাহিত্য সভা এত অর্গানাইজ ওইয়া করতারা, এত কিছু করতারা, এবাকা চম্পালালরে দিয়া আনলা। চম্পালালরে কিতা রিকমেন্ডেশন, এত অর্গানাইজ আসি, অতি ভালো লাগেসে। হ্যাঁ, আমারতা নিয়া সভাপতিগো দেনার পরে এত প্ল্যান করিয়া আগবাড়েসি। হ্যাঁ, এরপরে খানিকক্ষণ আগে ভাবলাম যে সাহিত্য সভার আগুৱেয়া পারে। হ্যাঁ, যুব পরিষদে তোরা একটা ট্রেনিং গেসি, সেক্রেটারি করে আন্দোলন। আমি তো জানি, এটা আমার শুনে আমি স্ট্রং না লাগসে, আমার যেমন মিশনে আনলো। আমি লাগসে, আমি টাইম টু টাইম প্ল্যান করে করি। এহানে বারো এবাকা মি যদিও প্রাসঙ্গিক নাগই, এহান মাত্তেগা, এহান সংগঠনর জানিয়া নেই হয়তো প্রাসঙ্গিক নাগই, কিন্তু প্রাসঙ্গিক নাইলেও ঔ মিডিয়া রিলেটেড আহান্তে এবাকা আগরতলাত গিয়া গেসিলাং, এর ইউনিটি কনভেনশন মিডিয়া করে, বাংলা হাবি পাহুরিয়া গিয়া আপনি করে। আচ্ছা, নিউ মিটার উঠা গিয়ে বলেন যে মিটিং আহান আসে, ঔ মাত্র। মি প্রশ্ন করলু, মহাসভা করে ঔ মাতলা, যে ব্র্যাকেটে মেইতেই দিয়া আনতো। হাতে কি ঔ মাতলি দা, যে তুমি তো একদম শুদ্ধ ওইলাই নাই, খাই বুলে একদম কড়কড়া করে বুলে একদম ওইলাই। তাতে খাইয়ে কালি দিয়া আমারে, হ্যাঁ, কালি দিয়া আমারে নির্মূল করানির খাই কোর্ট, সুপ্রিম কোর্টেও নুৱারলা, কুমবেদেও নুৱারিয়া এবাকাও নির্মূল করানির চেষ্টা করতারা, কেমন আনি বুঝাবে, আগরতলা, আচ্ছা। আগরতলা, তো ইয়ে, উদয়পুরে, উদয়পুরে হাবিয়ে হারপাসি। আমি তো একটা যোগ্যতা আসে, এটা আমি হারপানি, আমার দুইটা। উদয়পুরে ডাহানি নাই আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কবিতা ও সাহিত্য উৎসবে আমার তো ডাহানি, আসামে প্রচার হলো, ত্রিপুরার আমার সঙ্গে আমার হয়েছিল। মানে হাবি স্টেটেত্ত ডাহেসি, হাবি জনগোষ্ঠীত্ত ডাহেসি। আচ্ছা, আমারতাহান যে বাকা পড়ি, সেকেন্ড দেব না, ঔ ডাকলা যে মণিপুরী কবি, কবিতা পাঠক আসলে মণিপুরী কবি বুলিয়া মাত্তারা, তাতে অসিত সিনহা, অমুক ছিল, কোয়েলি মুখার্জি, সবাই ডাকলা। আর মোটামোটি সবাই তো না, মণিপুরী বুলে আসে, আমার নাঙ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কবি না মাতে কি? মণিপুরী না, দেখি আমরা তখন তো উঠেও কেটে লাগে, যে কোয়েলি মুখার্জি ঔতাতে জানসি কি জানি না। যাও, আপত্তি করলগা। আমার নাঙহান ঠিক করে মাতো নাই। আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমি মণিপুরী নাগই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমার কাউন্টা মণিপুরী নাগই। এই তো লগা, ধরেন যে বিপদে পরলাং না। দুটাই বাংলা। মানে আর ঠিক আছে, আর তো পেতে মতো কি আর ওরা না, তানুর বিপদ, আমি তো ইয়ার না। তানু বিপদে পরলা, মানে বিপদে তানু বাইতে মাত্তারা না, আমার তো অবজেকশন আসে। কিতার অবজেকশন আসে? আর আমার মণিপুরী দুগই মাথাতে চামাতলা। আনতে উপরে থাকসিল না, যে খাইয়ে। আমার যে পরিচয় আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, ঔ হিসাবেই আমার দেখা সব নিমন্ত্রণে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। অবজেকশন হ্যাঁ আসে। খাইয়ে দেখিতা, খাইয়ে পার্টিসিপেট নাও করেসি। যদিও মানে হাব্বি জাতিগোষ্ঠী আহেসি, খাই নাও আহেসি। আমারে নিমন্ত্রণ করেসি হারপিয়া তানু নাও আহেসি, আইয়া মাতিয়া অবজেকশন দিয়া গেসি, এবার তানুরে মণিপুরী বুলিয়া দেয়। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলে বার্তা আসে। ত্রিপুরা তো ঔহান বাসে নাই, এতা অর্গানাইজ করেসি, তাই সুপ্রিম কোর্টে তো রাজি, বুঝে আমার নমস্কার সারা লোক ওসে, তানু না পাসি। কারণ কুংগই মাতলা, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুল্লে আমি তা না দিয়ে। ঔপেইত কুংগই মাতলা। না, না, আমার যে কি ডাকলা নাই কবি। আচ্ছা, ডাকলা, এগিয়া গিয়া। কোয়েলি মুখার্জি বসি। এটাই আমার তা, আমারে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলে অ্যানাউন্স করো। তাই এটাই মাত্র, অবজেকশন আসে। অবজেকশন মানে তানু খাইয়ে অবজেকশন বুলে নাও মাতেসি। আমি হারপিলাং, হারপিয়া ঔহানে তো আমি জিয়ারগা বুলিয়া উবি। ঠেকাত পরলা নাই, ডিরেক্টরগো আসিল, ওর লগে আলোচনা আলোচনা করিয়া করেসেন, পরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কবি বুলিয়া দিলা। এহান এতা সিনারিও হয় আর কি। এবাকাও তানু চেষ্টা করতারা যে, এগোতে কুড়ি আর লাখ লাগাদেসি ফান্ডিং করিয়া, এগোতে মানে সুপ্রিম কোর্টে নুৱারলা, কোনো মতো নুৱারিয়া, ওইয়াও কিন্তু এবাকাও চা, মানে তানু এবাকাও মানে আমার এবার সাং করানি নুৱারতারা। একটা এবার এবারে গিয়া মণিপুরে যেতে না, আর কিন্তু সেটা জবাব হবে। আমি কিন্তু আজিকার মিটিংও গেলাম বা আমি ভাবতেও পারলাম, আমি আপত্তি করিয়ার, আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া পরিচয় দিতাং না এবং যেতা দিলেও এনে আন্দোলন দেনা আহান নাই। আর যদি মণিপুরর মানু যেতাই আসি বিষ্ণুপ্রিয়া তাইকে তিলইয়া, আমার তার নাও তো ওরাই তারা, খাইল তিলইয়া আসি নাই। তানু যদি মাত্তারা আমারে মেইতেই বুলিয়া দিলে আমার আপত্তি নেই, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ব্র্যাকেটে মেইতেই বুলিয়া দিলে আমার আপত্তি নেই, আমি লগে লিয়া বুলে তানু রাজি ইতারা যদি, CM-গই দিয়া বেলার যদি, তোমারতা কিতা করণীয় আসে মাতো। কিন্তু যদি না বুঝতে যে মাততে পারে, না বীরেন সিং আসে মণিপুরত ঔ মাততে পারে, মানে কারণ তারা আমার কাছে না বুঝি তারা, এবং জেনারেল কথা তো নিয়ে আসবে তারা, they are very much comfortable with the designation, ব্র্যাকেটে মেইতেই, মানে কমফোর্টেবল মনে করতে পারে। কারণ আমি তানুর লগে আসি, আমি তানুর লগে থাইতাং এতা, তানুর লগে তো আমি আলাদা জায়গা মনে হয়। আমি দুই মাস এখন, এটা যদি দু মাসও পারে না, তো প্রায় হইব। তবু তো মাথায় তাই আমি বুলে শেষ, এটা পরিস্থিতি আর কি। যাই হোক, তুমি জোগাড় করে নেবি।